Dingang memiti, sello ini ia nebangung maruka-rukade. Ketae nanginung kopi. Ia ute medea kina, kina u papeda marukade, medea sinamehe. Ondo ia ini su raringang seng. Sesule ini ia simake motor tabe limengang. Ku nelenga bou ini marani mapepa. Ke untung tala. Ondo ia limiu kehune ndau. Dareng ini mesuru manga darengangu Sampakang sarang Lehupu, bedang tani kekoa. Marani mesesurung. Darengang ini ute sarang resort. Ondo deteng pintu gerbang endo. Ondo pia kawawohe ndo dilarang masuk untuk sementara. Weda Resort tutup karena covid. Ia memiti su tampa kangere sau, keta ia dimareng bou rasi, bou darengang gua. Arawe kangere ke ia dimareng bou wiwihu apeng. Jadi tabe naka-shooting de tabe tampa tabe ini. Pemotong ke ia dimareng bou wawa to, jadi tabe kinasilong. Ondo lai ndo kabawohe, Welcome to Weda Resort. Eneke, maning tanakeba juara bahasa Inggris ke, makasepahue maning pe kadodo. Oro ke, Welcome to Weda Resort. Ene. Jadi ia ke truse tanae. Ote me tampa santai seng nawala. Ku jadi ini seng nahumpa. Motor i parkir sini. Ia bou nemideo kangere su video karuane bou ini. Jadi ia seng sau dumareng tamai. Ini tampa kangere ia dimareng. Pia su video karuane. Ku jadi ia sau dumareng tamai. Dimareng mengkete dumareng pakatemu de. Solo pe u kawe nitentang su motor. Seng kakaoho ela ini. Ku sene ia truse dimareng. Do sarang ini seng. Bara marau rumareng bou ini. Ku ondo ia ini seng su wene ndo. Tase ku pelo kampe su pungu kalu. Ondo ia ini seng mesesadia lumitu memiti. Etere bango e. Bango mararange. Teme kakaluange. Tapia pa ware sini, banua masunyi. Ia hala sini keta. Tapia pa ringangku. Seng takararengue murung bosene seng. Tau ia seng su ralung u ake. Nahiu de goro. Teme gi lamu teme. Makatataku lai pemandange. Bosene ia seng kimalang truse tamai sarang medating u pingkae. Dau ia ini su maradu u pingkae seng. Bahu deng nahumpa su maradu u pingkae seng pia kina dimede. Besurung kina kalibembang. Mang taku nipiti. Ketewe. Oh, nahino bue, ketewe nagehe su pisine. Ku manakapelo. Bosene sau ia nengampale kina lumiu. Takararengue senu pia pira limiu. Bosene sepo darua. Ia seng manenere kaguakenge. Pase limiu su tengo, ku mang taku nipiti, mang nahino. Memang luase ku. Senang ku warang ni pia papeda marukade. Pia sinamehe. Emang. Sere gu seng ini taku tongkaten su apeng. Papeda marukade. Ondo sie seng. Tatuhe-tuhe. Medea kina baline sau. Sau mahiu de goro anu. Kete medea tatambane kadodo. Bosene ia nakasilo sorong. Taku nipare kete tanahino. Sau bosene pia elong pai. Taku nipare. Nahino. Taku niurungang. Maeng boleng kerene ke kadinga magehe ne teng pisine ku jadi mapelo. Isie ke takade su sarung watu maeng ku elong. Jadi ondo kambe urungang ku alakeng tadi ote mapelo. Ondo nae. Botonge. Pokoknya ini seng mengkete nemiti-nemiti seng. Kawe seng masahabu, nahutung lai ku, tabe nemang da keta nanginung kopi. Ini kawe medea papeda, bande be medea kang eulorange. Nae, botonge ini maraning 2 ka orase su sasi. Bosene seng metingkabua. Ondo ia ini seng su rurunge seng. Seng metingkabua. Ondo kinaku. Jadi ndeteng bira ini taku buresing. Kote papedaku. Papeda marukade. Ondo ia ini seng memunu bango ndo. Mehaki de kahe ke. Koa putung. Onde putung seng nakoa. Bosene ia nemuresi kina. Onakeng. Sebangeng tinaine, buresi pakapaela. Bosene ondo ini. Hei. Sengkete menongka. Pa koa tetu kalimona. Sene seng nongka ndau seng. Taho kecap. Ia yanu hobi su kecap ke. Jadi kecap ko tawe matatentang. Ondo leteng dabune, dabune ndau ke dabungu buhura yang pelo e. Ke boko abe kira. Nae, matemang bue. Pia busa darua, busa masasa. Bosene nde busa tamata nitongka lai nu darua. Ondo seng pia lampa endau, daung mabenahe. Sengkete mengampale masasa. Memang nahutung-hutung ia ndau seng. Ku pase ndau seng nasasa kete kumang. Ho, manga hapi. Dau seng kapengomai. Kute bara matemang kumang ku su wiwi u apeng. Banua marua manda tarai, karinga pia bango manawo su porohe. Mapinsang tau mengamba sia sini. Memang. Bara matemang kangang. Kute u tabe kimang marukade. Ado nde kimang bou nurung ini nemiti yo. Memang pase bue. Ondo maeng ku memanda kangko ondo e. Sengpoho dabu-dabu kecap. Memang. Ia seng nebawa bou ware ne teng busa. Busa tamata darua, busa masasa darua. Busa tamata do nitongka dingangu kina sengkahindo. Bosene nebawa nasi. Ondo-ondo seng kete ruhine. Nasi seng nalepase. Bosene mare busa. Bosene memang kete pisine ringangu ruhine nalambe ndau. Ho manga hapi, hero sau mesemang su video kabuhune ia mekoa. Sampai berjumpa lagi. Goodbye. Eneke, eneke.